क्या रे? ये मेरे खेत का हेड़ा किसने फाड़िया रे? कद फाड़िया रे मैंने तुम्हारा खेत का हेड़ा? हैं? किसने फाड़िया खेत? तुमको समझ में, तुम बलते क्यों रहो इतना? हैं? अभी तो मेरा खेत ही नी हंकाणा है। हैं? तुम साले, तुम्हारा तो पूरा कंप्लीट हो गया, तुमने फाड़िया कि मैंने फाड़िया? मैंने तो खेत ही नी हंकाड़िया मैंने अभी। हैं? यूं लपरायां कर रहे हो फालतू के। पहले साल में तुमने खेत का हेड़ा फाड़ दिया था, अभी खेत का हेड़ा फाड़ रहे हो तुम, हैं? टापरा बेचाई जाएगा, मत करो रे दादा, हकीकत कही रियो हूँ तुम्हारे, हैं? ये हेड़ा हेड़ा के लड़ायां छोड़ दो, ये हेड़ा हेड़ा न्याज रही जाएगा, ने आपणे चल्या जावांगा ऊंचा पचवाड़ा करी ने। हाँ, कई हाते नी आवेगा, न्याज रही जाएगा। मत करो ये हेड़ा ने फेड़ा। सही कही रियो हूँ मैं तुम्हारे, हाल मालूम नहीं पड़ी रही है तुम्हारे, हकीकत कही रियो हूँ। मानी लो, मानी। मानी कैसे लो, हैं? मेरे खेत का हेड़ा तुम फाड़ दे तो, अब फाड़िया ने, फिर अगले साल फिर फाड़ोगे तुम, हैं? तुम बोलतो खेत नी हंकाड़ा, हाड़ा तुमने खेत हंकाड़ रखा है, ने कहतो खेत नी हंकाड़ा, लापर के मूत, हैं? हैं? ने फिर बोल रहे टापरे बिक जाएंगे। मने चार पांच जना यहाँ कोई नी वे तो मने पकड़ लीजो रे, देवैया कण कण के। थमार सोगन। हाँ यार, पावड़ो ही कोनी, क्या है रे, कोनी रेवा दो। और क्या भाई, किसने बोलिया खेत नी हंकाड़ा रे? तेरे का आंखें पे कुछ क्या फर्क है तेरे? हैं? समझ में नहीं आ रहा तेरे को अभी? खेत हंकाड़ रखा है, कल पाणी पड़ गया, ऊपर से पाणी पड़ गया, वो खेत रापटोले हो गया। मत करो रे, मत। दादा, हकनो बई जा। सही साट कही रहा हूँ थमारे। हाँ, चार पांच जना वेगा ने पकड़ेगा, थमारे कई पकड़ा, ने कई करी लोगा थम म्हारो? करी कई लोगा थम म्हारो? पूंछड़ो काट लोगा म्हारो, हैं? ने पूंछड़ो ही कोनी म्हार तो, हैं? मत करो रे, हकना बई जाओ, ने मुंडो हमालीन बोल्या करो। ई मुंडो हमालीन ले। हेलो बेटी, बई जाओ जी। पाछे पावड़ा लातो रे, मैं न्या पावड़ा नी वे तो लिया जा रे, दई दे, दई दूंगा कण कण के हम। बोली दो ने, हूँ मुंडो हमालीन। अब थमारे एक बात कहूँ, जो वईयो, जो वईयो, अब थमार ती फटी गयो, हमार ती फटी गयो। अब थमारा पावड़ा थमार पे रखो ने, हमारा आदमी हमार पे रखो, ठीक है? अब दूसरी बात थमारे यूं कही रियो कि ज्यादा, अगले साल ही मत करियो, थमारा अब गहूं भी वाओगा, जो भी थमार वाओ, या थमार रोटावेटर फेराओ, ने अलाणा ने फलाणा ने डिकणा ने ट्रैक्टर जणका भी लाओ, ने थम फेराओ, तो हमारे हेड़ा पे मत अड़ा दियो। थमारे कही रियो हूँ, क्यों हेड़ा में अगर अड़ गयो, तो या बात ले तहसील में चली जाएगा, ने तहसील में ती कोर्ट में चली जाएगा। थमार से ने साइड फायदो कई नी मलेगा, थमारा टापरा विकी जाएगा, ने म्हारा टापरा विकी जाएगा, सार कई नी मलेगा। ने दोई रो पैसो लागी जाएगा, ने जमाना थूकता रही जाएगा, ने लोग दांत काढ़वा वाला काढ़ता रही जाएगा, ने जलवा वाला खुश रही जाएगा, ने हिंकाड़ा वाला अलग वही जाएगा, ने अपना दोई ने मेली देगा। अणी वाते कही रियो, लोगा रे चक्कर में मत आजो, लोग आपने घणा हिंकाड़ेगा अणा चक्कर में। बिल्कुल लफड़ा नहीं करना, बिल्कुल वणा ने कही दीजो के थम थमारे घरे रो रे, आ हिंकाड़ा आया हो नी तो थमारा टापरा वेचाड़ दूंगा, मूं हकीकत कही रियो हूँ, या बात कही दीजो वणा ने। जै जणा हकना बेगे, थमार कदी नी हिंकाड़ेगा। ने माता जी रा नाम लेता रहीजो, बोलो जय माता दी, जय श्री राम। जय माता दी, जय श्री राम। मूं भी यो ज होची रियो, सार कई कोनी अणी लड़ाई में, सार कई नी मले दादा। ये फालतू पैसा लागे हमारा, ने वहां तो जाओ, वहां भी इज्जत जाए, परिवार में भी इज्जत जाए कि फलाणा फलाणा की लड़ाई वहीगी, ने कड़े कावत लड़ाई वही रे दादा, के खेत का हेड़ा वाते लड़ाई वहीगी, ने चनिक चनिक में माथा फूटी गया, ने सार कई नी मल्यो, दोई सकना बई ग्या, ने जणको जो केस थो रपा दपा वही गयो, ने अपना ने कई सार मल्यो? इना कारण कही रियो दादा, ये खेत ना लड़ाई मत करजो, सार कई कोनी है। अने जिंदगी में अपने लेने आया नी, तो कई लेने नी आया हां, और कई लेने नी जावांगा। ये खेत का हेड़ा हेड़ा पे ज रही जागा, ने हिंकाड़ा वाला अलग वही जागा। हकीकत कही रियो हूँ, थमार सोगन। और यो वीडियो थो, यो खाली एक एंटरटेनमेंट थो, अने आपने अच्छो लाग्यो वे तो भी जय माता दी, और बुरो लाग्यो वे तो भी जय माता दी। हमारे अतरी मालम नी है, खाली हम तो यहाँ का आप हंसो बस। जय श्री महाकाल। अब इस कॉमेडी को यहीं हमेटते हैं, है नी? ये अब पूरी हो गई थमार तो। हाँ दादा, इस कॉमेडी को यहीं रियांबा देते हैं। हमारा अगर अच्छो लगो वे तो थम तो शेयर करो ने वीडियो ने, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो, ने लिखी दो कि यार इना वीडियो पे यार थोड़ी कॉमेडी बनाओ, तो उन पे हम सोची ने उन पे कॉमेडी लेने आवांगा, क्योंकि मेरे साथ सपोर्ट देने वाला है कोई कोनी, आपके सिवा मेरा सपोर्ट देने वाला है कोई कोनी। अने इना कारण मूं एकलो ज बणाऊं हूँ वीडियो, ने एक ज मोबाइल ती बणाऊं हूँ, ने मूं ज पकड़ूँ हूँ, के फालतू पकड़वा वाला नी आया हमारे साथ में। थमार सोगन खान कह रियो, जय माता दी। अगली कॉमेडी जो आएगी, वो महाकाल ही जाने, वो लाएगा तभी करेंगे काम। थमार सोगन, चैनल ने सब्सक्राइब तो थम करी दीजो। ये तो हमारे दो बहन रापट रोल्या चल रहा था, जो हमेट गया, पूरा हो गया। जय माता दी। चैनल सब्सक्राइब कर दो थम तो, ने शेयर कर दो वीडियो थमार तो।